Mauri kaain Kiribati. Aio ana kaongora ni kamatata ami tautaeka ni kaineti ma kabwakaan te mwane ni buoka ibukiia naake a aki mwakuri ao karakaan aia mwane kaara. Imwain tia waaki ao kona te, ai te taeka mwane ni karabwarabwa ngkai e kona n reke n tai n raonira n te, kona n takai n tai aei. Kai ti maroro teutana iaon te mwane ni kara ao te back pay, te mwane ibukiia naake a aki mwakuri. Aia. Imwain tia waaki tao ti a manga ni mona ngkana kona ni kabwarabwara te mwane ni kara ao te mwane ibukiia naake a aki mwakuri. Ngaia, e rarabwa te e maruso. Koaua e rarabwa naba te tai aio, kai ti kona n manga reke tai ni maroro, ao mauri naba. Ao e koaua te, tao kabwarabwaraan te mwane ni kara ao te mwane are n aki mwakuri are ibukiia ake a aki mwakuri are 18 nakon te 59 te ririki. Tao N na moan te mwane ni kara ke. Kanga aio e bon kaineti nakoia te kaara ao n aron are e irekereke ma ana motinnano te tautaeka. Ao ngkanne te mwane ni kara e anga, a reke iai naake ke man 60, nakon 60 te ririki ni waerake. Anne kanga anganaki ngkanne te, anne kaara ngkana e koro 60 am ririki. Ao ngkanne e reke iroum te rarei, te mwane ni kara. Are te mwaiti are $200 n te namwakaina. Ke kanga anne $100 n te fortnight ma ibukin barongakin kabwakaana kanga e riai ngkanne ni bwaka n 200 n te namwakaina. Ngkanne iai are te kauoua are te mwane ibukiia ake a aki mwakuri are 18 nakon 59 te ririki. Anne ngkanne bon teretere ke naake a kakoauaki bwa a aki mwakuri n te tautaeka, n te naan kambana ke, n te naan kanga anne ngkanne kauntira, ngkanne naake ke e nanonaki naake ke bon akea aia anga ni karekemwane are teimatoa, kanga a aki bwabwakabwai ke, anne ngkanne e nanonaki n are te aki mwakuri are ti 18 nakon 59 te ririki. Ngkanne tao aio ana mwane are e katabeaki te, ara botaki ni mwakuri are ibukiia aine, te roronrikirake ke takakaro ao kamweraoi ke te MWYSSA. Ao ngkanne iai te naan babaire, kainibaire ke te naan policies ae a tia ni kaweneaki ibukin mwane ni buobuoki aika uoua aikai ke, aikai are a bon tia ni karokoaki i matan te cabinet ao a tia naba ni kabwataki. Ngaia are aikai ngkanne kainibaire are a mena i nanona ngkanne are antai are e na reke irouia ke, akanne e kanga aron kabwakakina, antai rabwata ake a na ibuobuoki ni kabwakakin te mwane. Akanne e rongorongon mwane akanne ma aroia ni kabane a mena i nanon te naan kainibaire aikai. Kanga anne te, tao kabwarabwarana ae na nang uarereke iaon te kabwarabwaraan mwane ni buoka anne aika, kanga uarerekena. Ae ti a nakon ara titiraki are imwina ae kangai taekana: Ko nang kamatoa bwa e a tia n toki ngkai kabwakakin mwane ni buobuoki aikai ke e tuai? E rabwa, aia, kanga te, aio are e bon moanaki man te ririki are nako ke, 2020, ao te, kanga ngkana I kaokia rikaaki teutana are kanga e moanaki bwakan are te bwakamwane ae boou n September te ririki are nako. Ao ngkanne n aekakin te, n aron ngkana ti tara moa te mwane ni kara, e moanaki bwakan te mwane man are $200 n te namwakaina man September. Ma ngkanne te back pay ke kanga e na oki ngkanne ma $100 n te namwakaina. Nanona ngkanne, ngkai ae a tia n waakinaki, kanga ngkai ae bon kan babane te rarei, te bwakamwane irouia kaara. Nanona iai ngkai kanga a tauaki te, nanona kaekaan am titiraki, e tuai n toki. Ke, bon iai ngkai kanga ae tiku, ae ngkai e barongaaki te kaboo are moa n tokin te ririki are nako mairouia, i marenan te MWYSSA ao te botaki ni mwane, te finance, a karaoan, kanga bon tokin te ririki, e na riai n toki kanga te mwane ke, ao e kainnanoaki te kaboo are ibukin ataakina bwa mwaitira ae ibukin temanna ma temanna te, tao te kara, ngkana ti tara te kara ke, ngkai ti tara moa te kara, ao kangai te, a na riai n reke irouia aia mwane aikai, ao ngkanne are e kakatoa namwakaina. E kona ngkanne, ngkai ti a karaoa te kaboo are, e na taraaki raoi bwa mwaitira temanna imwin temanna ae bon reke irouna, iraua ae na riai n reke irouna ibukin are man Tianuare nakon Ritemba te ririki ae nako. Ao ngkanne e na kona ngkanne n ataaki bwa iai ae na, ngkana, bwa are iai are a tia ni bwaka ibukin taai aikanne ke, kanga ngkai e a tia ni karaoaki te bwakamwane, ao e koaua tao iai aika kanga e tuai n reke irouia, ngkanne akanne a na bon noraki bwa a na bon riai n reke irouia. Ngaia are ngkai e karaoaki te kabouare ao a taraaki bwa temanna imwin temanna, iraua ae tia n reke irouna ao iraua ae tuai, ngkanne ngkana e tia anne, e ataaki ngkanne te mwaiti are e bon riai n reke irouna. Ao ngkanne e nang kabwakaki inanon te ririki aei. Ngaia are kanga e waakinaki, e a tia n, ibukin ami rongorongo, e a tia ni bwaka are kanoan Tianuare ke te ririki aei 2021. Ma ngkanne ake mai mwaina a karaoaki raoi n taraaki mwin te kabouare, ao e a kona ngkanne ni bwaka ngkanne tera, te naan nikira ni mwane are ibukin te ririki are nako inanon te ririki aei. E kanga ngkai ti taketena tera arei, moan Beberuare are manga te tai ni bwakamwane ibukiia kaara, te kanga moamoan te namwakaina. Ngaia are ngkanne e aonga naba n are e aki okioki tera arei, kanga bwa are a kawa naba kaara are a manga nakon te mwaneaba ibukin te bwakamwane. Ngaia are ti a bane ni botii, ao ngkai ae ti teimatoa ni mwakuri ma antai, te botaki ni mwane, te finance, iaon anne. E kanga e aki ra ana arei, e aki toki tera arei, e na bon, naake aki reke irouia n te ririki ae nako, a na kabwakaki n te ririki aei. Ao ai uana naba ma te mwane are ibukiia naake a aki mwakuri man 18 nakon 59 te ririki. Ao ngkai e kakoauaki are e a tia ni bwaka Tianuare nakon Eberi ibukin 2020, ke. Ti taku bwa anne ngkai e bon teimatoa, aio kanga e bon kuri ni mwarara bwa e bon nangi ni mwaiti ngkai mwaitiia, ke n aekakin ngkai te kanga mwin ara tauan mwi ao te aekaki ae e a kaan 48 ngkai te nga ae a tia n roko ngkai tera arei, aia ra, a tia n tauaki aia form ke aia form ae iroura. Ao ngkanne, anne ngkanne are e anga te aua moa te namwakaina ae anganaki, e bwaka tera, aia mwane are Tianuare nakon Eberi. Ngkanne are aoia naba ma ngkai naba, ae a tia naba, e tuai ni bane kanoan te ririki ae nako, ao e a tia kauaki ke. Ma anne ngkanne, akanne naba a na bon, n aron ae e aera, te babaire ngkai, a na bon riai naba ni bwaka. Aia ngkanne, ti ngkai ae ti a mwakuria ma kaain te finance, ao n reitaki naba ma tera arei, kanga bon iai naba manga ara meeting ae ti na, ara bowi ma te bangke. Bwa ti na noria ngkanne bwa ngkai ae kanga e a wene ngkai kanga ara waakinan ke tao te plan ke ara kataratara ibukin ti na kanga ni kabwaka tera arei, are bwa are ngkai kanga ngkoa e nang riai te kabanea ni bwakamwane ibukin Tianuare nakon Eberi, ao ngkoa tokin te namwakaina aio, ke are te mwane aei e bwabwaka ni banen te namwakaina. Tianuare nakon Eberi. Ao ngkanne imwin ngkanne are Tianuare ngkanne, ao e na manga waakinaki ngkanne are man te Mei nakon Aokati, ke aua riki te namwakaina. Ngkanne ti a kataia ni mwakuria ngkanne bwa ti na kona raoi kanga n roko raoi are bwa are ngkai kanga ti nang kabwaka kanoan 2020, n 2021. Ao bon kanoan naba 2021, bwa are ngkai e tuai bwaka kanoan te ririki ae boou are Tianuare. Ma kanga ngkai iai ara baire, ara plan are ngkoa ti taratara tera arei, tao Maati ngkana e waekoa, e nakon naba tera arei, te baitina ao angaraoina ke, tao Tun ke, kanga akanne, itera tao ti nora moa Maati, ma ngkana e aki nang, tao e aki tau, e aki bane n anne, ti a manga, bwa e aonga n are ngkoa ti nang tokin te ririki, ao e na bane naba ni bwakamwanen tera arei, kanoan naba 21. Kanga anne ngkai te kataratara iaona. Ao ko kona n kamataata bwa ibukin ae uatabeua te bwakan te mwane ke? Kanga tao e riai ni mataata bwa are tao riki e nang korakora iai te mwane are tera arei, are ibukiia naake a aki mwakuri are 18 ke, nakon 59. Ngkana ti tara te aekaki ae 48, ngkai e a kaan te mwaiti n aomata ngkai ae e aera, are e tauaki mwi, te tauan mwi ke, kanga ngkai are a reke inanon bwain te MWYSSA. Aio mwaitiia ngkai te roro ke tao naake a aki mwakuri are man 18 nakon 59 te ririki. Ngaia. Ao ngkanne ibukin te Tianuare nakon te Eberi. Ao ngkanne te aekaki ae bwa are $50 n te namwakaina. Nanona ngkanne ngkana $200 e na bwaka. Ngkanne ngkana ko kamwaitia ma are 48,000 arei, kanga te aekaki ae tao kaan 10 te mirion ke. Ma tao anne iai ibukin tera arei te kantaninga bwa e aonga n are tera arei te aron kabwakakina bwa are ibukin butin te mwane. Ke nanona kanga anne te mena bwa are e kona n are te mwane iai iroun te bangke e kona n anga nako ae kaan 10 te mirion, ao ngkanne okina bwa are ngkanne okina nakon te bangke bwa e na manga tauraoi naba ni manga ke kanga n aron angiin te tai anne bwa ngkanne e kona angiin te, n aron ae kanga ti maroro iai ma te bangke e waeremwe ke are e aera arei. A kona ngke n are a kaboobwai irouia business ao aera, ao ngkanne business a manga karina te mwane arei. Ngaia are kanga I taku bwa tera arei ibukin are tao tera arei biribirin te mwane e kakawaki bwa e na iai are kanga anne bwa ngkana arona bwa ti ke e a bane naba ni kabwakaki iraua kanga anne e kona anne kanga aio bon tera arei te bwai ae kakawaki bwa e na mataata are e kanga, e kakawaki bwa e na buti raoi te mwane e na aki rotaki. I taku bwa anne kanga bon te bwai ae mena. Ma te bwai ae I taku bwa e riai ni mataata te botannaomata ao riki tao naake a na bon reke irouia aio, a na bon bane ni bwaka. Ngaia anne. A na bon riai ni bane ni bwaka aia mwane. Ko nang rarabwa tia koroboki. Ao ngkai te maningongo ae e nang katokaki te kabwakamwane ke te mwane n ibuobuoki aio, are ibukia naake aki mwakuri ao te mwane ni kara. Bwa ibukin are e nang manga, tera naba, e nang manga, bwa iai a tia ni bwaka aia mwane. Ao iai taboro bwakan aia mwane, iai aikoa bwaka aia mwane. Ai te maningongo anne bwa ko kona ni kamatata bwa te koaua ke te kewe te maningongo. Kanga iai te maningongo ae ti ongo. Ma I taku bwa e kairua are e katokaki tera, tera arei, te bwakamwane ibukin are e nang mangaongao. I taku bwa anne, ngaira ti waakinna n aron are kanga I kabwarabwara mai mwaina, are ngaira ma te botaki ni mwane. E kona n iai kairua aika riki inanon te waaki ke, bwa tao ngaia anne tao iai are e a waeremwe tao bwa tao riki are te written, ngkanne e kona n are, kanga ngkanne e kona n reke kairua, kanga bon akea, ko kona n are karaoa te mena, te bwai teuana, e a bon nakoraoi naba mai moana ni karokoa tokina ma iai kona n are tao ibukin te mwaiti are ke, te mwaitin aomata, botannaomata are, e aera, e kona ngkanne ni karekea te aekaki anne ke, tao tera arei, te system ke tao te computer, kanga a kona n reke kairua n aron akanne. Ma ngkai a mwakuriaki are n aron are I kabwarabwara mai mwaina are ti na kabooa, are noria raoi bwa tao ngkana iai akana taboro araia ke, ti aki kona n are tao te spelling ma are ngke, inanon taibinakina ao ngke e warekia te computer bon aomata aika kakaokoro ke, ma are a kona n are, ngaia ngkai kanga a karauaki n rinanoaki temanna imwin temanna, te ara ke, n kinautaki bwa e aonga n are bon ana bong ni bung ma tao ti spelling n arana, bon ti temanna n aomata. Anne ngkanne te bwai ae e kataaki ni, kanga tao aio e koaua tao aio te nonori irouia, e mangaongao arona kanga n aron, tao bwa anne bon tia ni kabwarabwaraki n te auti n taai aika nako are e bon karaoaki raoi ma e koaua e na iai kanga te nang ra, tao kairua aika kona n reke inanon te tai bwa tao ke are ngke a bon barakin naba bwaai aikai ni karaoi te tao kaain ara botaki, ara tabo ni mwakuri. Ao ngkanne kanga anne ngkai ae ngaia ae ti kataia ni kaitiakia bwa ti na noria bwa antai are tao e a mwaiti, are tao e a raka nakon are e riai n reke irouna n tokin Ritembwa te ririki ae nako 2020. Tao e na riai n reke kanga n aekakin tao te kabotau, naake ke bon 60 aia ririki nakon 64. Are bon tuai n rereke irouia te mwane ke. Ao ngkanne e aera, kanga mwin ara numera ao e na riai n reke irouia 1600. Ke. Ngkanne tao ngkana iai bwa e koaua te taboro tao e a tia, e a raka, nanona e na riai n aki reke irouna ngkanne, e a noraki ngkanne bwa are nanona e a tia n reke irouna te mwane arei. Ngkanne e na manga noraki ngkanne mai iraua are e na riai n reke n aron te ririki aei, kanga anne. Tao iai naake a kerikaaki bwa a tuai n reke aia mwane bwa tao e iremwe, tao a aki roko n te tai are a anaanaia iai ke, kanga anne ngkanne e kona n are e na manga kabwakaaki ngkanne n aron te ririki aio. Ngaia are aio kanga akea te mangaongao, tao iai, e eti bwa iai kairua aika mena ma inanon waakin te mwakuri ao akanne a na kaetaki raoi, tao kanga tiaki te mangaongao ae kanga karaoaki iaan te mangaongao ma kanga bon waakin te mwakuri ao kona n ae a, kai, a bure tabeua ke, tao te taibi ma tera na ke, kanga te ikoti, kanga akanne, itera tabeua ae kanga tao e koaua ae a taraaki iai ma anne bukina e na bon reitinako te bwakamwane, e kakawaki bwa e na bwaka nakon te ririki aio, ao a na eti are a na bon riai n reke irouia te mwaiti are bon riai. Kanga anne te rana arei, ae waakinaki ngkai. Ma n aron are e na bon reitinako anne, e na bon reitinako, kanga akea are e a katokaki. Tao e koaua are bon toki te ririki n taina ma are te bwakamwane are bon ataaki bwa e tuai n reke iroun aei, e tuai ni koro iroun antai aio ke, ngaia are ane e a bon koro, ngaia e a bon toki moa tera, e koro inanon, te mwaiti e koro, e reke irouna n te ririki are e nako te mwaiti aei, ngaia ngkanne e bon toki anne te bwakamwane, kanga anne, ngkai e a mwakuriaki are e na ataaki raoi iraua e riai n reke irouna, iraua e riai n, kanga anne ngkanne, antai ae a koro, antai ae a tuai koro, antai ae kanga akanne, a kona n noraki. I taku bwa anne bon te bwai ae e kakaraoaki iroun te finance ke, kanga anne bon te bwai ae e tatei iai te botaki ni mwane. Akea. Akea, kanga akanne naba, bwa are ngke anne e bon rangi n rekereke te Facebook ke, kanga anne naba ti kaongoaki ma are ngaira are ti bon atai bwaai aika riki, kanga anne naba te mena, akea koauana bwa, kanga anne, e kairua tera, te rongorongo anne. E matata raoi tia koroboki, ao kanga iai riki mairoum, are tao ngkana mairoun te tia tei, ao te botannaomata ni Kiribati ibukin aron te kabwakamwane aei ke. E rarabwa, kanga ngkai tao bon ibukin naba ana rongorongo te botannaomata ke, kanga ngkai teina, n teuana te namwakaina ao tenua te bwakamwane. Ke, bwa are kanga aio ngkanne ti bwakakina bwa moan te namwakaina ao e bwaka te mwane ni kara. Nukan te namwakaina are kanga ngkoa ti kakamena 17 ni katoa namwakaina. Anne e bwaka iai are te mwane ni mwauku. Ao ngkanne banen te namwakaina e bwaka iai are ngaia te mwane are n aki mwakuri ibukia are 18 nakon 59 te ririki. Kanga aio ngkai kanga te rana arei, kanga te, eng, kanga te cycle ke taai ni bwakamwane ni katoa namwakaina. Ao ngkanne ibukin aikai kanga e ngae ngke taben te ra arei, te MWYSSA, ma are e ibuobuoki naba ma kaain te botaki ni mwane, te finance. Iaan are ngaia kanga bon iai tuan te mwane ke, kanga anne te tuan te mwane are a na bon riai ni waakinaki, bon ngaia kanga iaan tuan te mwane tabeia. Kanga anne ngkanne are e aera arei, e riai ni matata, e reitaki te aba ma antai, kaain te, kanga te bangke, e kakawaki bwa e aera arei, e aonga n are a nakoraoi, kanga e nang bwakamwane te aba ke, kanga akea raoi te, tao tera e na mena. Eng, I taku bwa anne ngkai ae ti mwakuri iai ao a bon ataia naba antai, taan anai mwane ke, tao naake e na reke irouia te mwane. Eng, tao n te tai aei kanga tao ti na bon kaitauia moa taan ra, taan ake e na reke irouia te mwane, tao e koaua tao a maan tataninga ke, kanga ti kaitauia n aia nanorinano ao aia taotaonakinnano n aron te aio, ngkai a kona ni kantaninga. I taku bwa te ra arei kanga ti kan kamatoa nakoia bwa aio e na bon reke irouia te mwane aikai. Ma e koaua bwa ngkai e na kabirimwaakaki bwa are kanga ngaira man ara itera naba e a riai n waekoa ni mena bwa are ngkai ngke ai 2021, eng, ngaia anne ti a riai ni kabaitiia, ngaia teuana, tao teutana riki te tai ao ngkanne ngaia ngkai ti taketena te ra arei. Moan te Beberuare te ririki aei ibukin te mwane ni kara, ao are ibukiia naake ke 18 nakon 59, kanga ti taketena moa te ra arei tao Maati ke, bwa ngkoa e na bwaka n te, ni Beberuare are te ra arei, are May nakon August, ao ngkoa Maati are imwina are man September nakon Ritemba. Ma ngkana tao iai bwaai ake e na kainnanoaki riki te mena bwa are ngkana te bwakamwane ngkai ngkana n teuana te namwakaina are ti a kabanea naba are abwi ma, kanga mwaitiia te botannaomata ngkai mwaitiia ae abwi, taekaki ae kan abwi tenga ruaiwa tabun ke. Ngaia are e na kona naba are n aron te biribirin te mwane e na kona ngkanne naba n kanga n rota naba aron te kabwakamwane. Ai are ngkana e nakoraoi bwaai ni kabane, ao e na kona n teke ngkanne are Maati. Ke, ao ngkanne ti a moana naba man Maati ngkanne tao namwakaina ake ti a kabwaka naba tera, kanoan te ririki ae boou aei, bwa are a tia ni bane ao ngkanne kanoan te ririki ane e nako. Ngkana e aki, ti taketena nukan te ririki. Ma kanga anne te bwai ti na, ngaira iroura ti a nang iangoa are e na waekoa naba bwa, eng, are nang ngaia anne are e nang buti raoi bwa are ngkai kanga ai uoua te kanoan te ririki ae ti a kabwakai inanon ke, te ririki ae boou aei. Ngaia tao e koaua tao ti na bubuti te taotaonakinnano nakoia taan ake a na reke aia mwane ae e na boni bwaka, ma man ara itera ngaira naba ti nang kabirimwaaka. Ao tao bon ara kaitau naba nakon tao te botaki ni mwane ke, te finance ibukin naba ana ibuobuoki, I taku bwa ngaira naba te rana arei, tao te MWYSSA a katabeaki ibukin te bwakamwane ma a nang irekereke naba antai, kaain te botaki ni mwane. Ao iuana naba ma are tao bon riki are aia aomata naba ake iaon abamwakoro ke. Kaain te naan taan mwane, treasurers ake iaon abamwakoro. Reitaki ma te naan ASWOs ke, kanga aikai are a bubuokira mai iaon aba. Ao are ngkana tao e aki reke irouia te, a aki nora aio, tao a aki ongora te maroro n aei, ma I taku bwa anne ngaia naba bwa anne ngaia ngkanne taan kauataboa te ra arei, te bwakamwane mai iaon abamwakoro. Eng, kanga ti aikanne, kanga tao bon kaitau ke, nakoia naake a bon irekereke ma aron te tararuaakin te mwane nakoia te, antai, te council ke, are a bon mena ngke n te council. Ao policemen ke, aron te bwakamwane naba ma securities, are a ibuobuoki kanga bon te baronga teuana bwa are ko na riai, e nang te mwane kanga tiaki naba te bwai ae e na riai n tararuaaki naba ke, ngaia are, ke tao ngkana iai n tain te bwakamwane iai tao baika a na riai naba n tararuaaki bwa a na kamatataaki. Kanga akanne bon te ra arei. Ti tao te taeka ni kaitau, are ngkana iai riki kan titiraki are bon iai naba te, ke tao kan oota riki imwina are bon tauraoi ara office naba n ibuobuoki, kaain ara office n ibuobuoki iaon te kamatata n aron aikai. Eng, kanga ti akanne I kan taekinna, ko rarabwa. Ko rarabwa, ko tia karibu iroura.